Gengh sienx zuoqv nyei ziangh hoc. Haaix zanc yaac sienx zuoqv nyei lorqc, mv baac mv norm hoc naaiv, benx longc jienv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc. Nor, ndaangc gorngv naaic nor se daaih, laengz zingh gorngv mienh muoz ziex dauh gox lunx hlo faix zungv jiex dauh leiz-baaix wuov oc, wuov mbuo mbenc duqv zoux hnaangx. Laengz zingh wuov da'yietv se daaih sieqv dorn guanh, yie se da'dien mbuo yietc zungv sieqv dorn guanh, daaih jiu-baang doic, mv gorngv haaix dauh yietc zungv mbuo juangc jienv nyanc hnaangx. Laengz zingh wuov mienh muoz maaih deix yaac daux gaux weic muangx jauv, deix yaac bun benx zingh nyeic nyei jauv. Yietc zungv daaih mienh naaic daaih benx zingh nyeic hnangv nor, mbuo mv zeiz longx nyei jauv nor, bun daaih mingh mv taux naaic aqv oc. Benx longx, mbuo daaih juangc zoux kuv sic, laengz zingh Ziouv ceix fuqv mbuo. Wuov bun yie ganh nor, yie haiz wuov oc se ka'bangc janx gorngv hnoi naaic benx wuov janx heuc wuov fin-saeng nyei hnoi nor, se mv zeiz yie bun lungh ndiev janx naaiv deic-bung janx ninh mbuo hnangv nor liouc, daaih laengz zingh norm hnoi. Mv zeiz fuqv dauh mbuo jiu-baang naaiv mbuo dongh hnyouv juangc jienv zoux gong. Zuqc wuov gorngv bieqc jienv mingh wuov jiu-baang naaiv mv dongh hnyouv nor, mbuo daaih mv haih zoux mv jiex haaix nyungc. Se daaih mbuo haih camv zoux camv, haih zoux zoux zoux, mingh mv taux se haih daux gaux weic, daaih benx yietc zungv dongh hnyouv nyei jauv. Jiex daaih wuov ih hnoi oix jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo gorngv taux deix wuov mbuo yietc zungv oix zuqc haih zieqv duqv en zingh se Ziouv goux mbuo longx haic, bun mbuo haih daaih duqv taux ih hnoi njien-youh. Jangx taux mbuo yiem mbuo nyei deic-bung zuqc kouv deic-bung, Ziouv dorh mbuo taux naaiv benx njien-youh deic-bung. Ih hnoi naaiv yaac dorh jienv mbuo yaac ginv gong mienh aqv. Jiex daaih mbuo gorngv taux zieqv duqv en zingh se winh, winh mbuo en zingh bun Ziouv. Haaix dauh se daaih mbuo ganh yietc laanh mienh naaiv winh nyungc baav bun Ziouv. Ih hnoi oix borqv jienv gorngv taux wuov, mbuo winh bun mbuo, mbuo winh mbuo ganh bun Ziouv yaac longx jiex. Liuz ih hnoi daaih douz deix loz-waac, douz deix wuov norm buoz mv baac yie bun mbuo yietc zungv dongh yie, dongh ziangh haaix mv bei hoc liuz naaiv fingv jiex daaih nyei jauv naaiv, ih hnoi aengx cuotv hoc dauh gorngv taux naaiv nyei qiemx zuqc fingv nyiemz. Yie oix bun mbuo jiu-baang doic mbuo, mienh muoz doic mbuo yietc zungv aengx hnamv taux en zingh mbuo duqv mi'aqv. Aengx mbuo hiuv duqv winh en zingh nyei jauv bun Ziouv liuz nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh ih jaax nyei waac mv bei haaix nor mv maaih gaux, gaux longx joux gorpc laangh, mbuo ganh laangh mienh naaiv oix zuqc fingv daaih nyiemz daaih. Jiex daaih naaiv leiz-baaix yie mingh wuov, mingh nyei a'nziaauc vacation, mingh i hnoi. Yiem California naaiv za'gengh nqaai, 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 haaix ndau yaac nqaai. Yie haiz maaih dauh janx-saeng zunh doz ninh gorngv, California naaiv mienh ba'laqc la'ngopv fai zoux zuiz camv gorx, yaac douz ziec laangz, laangz dorngx la'haaix yaac zoux buov naaiv buov wuov, ba'laqc nqaai cong mingh. Ih hnoi mbuo gorngv taux qiemx zuqc fingv nyiemz, maaih i joux waac fingv se fingv mbuo ganh, fingv dauh dauh, fingv mbuo sienx Yesu mienh, nyiemz mbuo ganh. Bun mbuo ganh mv duqv hnangv California nyei jiez zorng nqaai nor, se gorngv nqaai nqaai nqoi yangh nyei, douz zuqc mv duqv yaac aqc. Baac ka'bangc mv douc se yiem lungh ndiev se janx bun buov douc, bun fun maaih jienv ninh mbuo nyei buov douc nyei sou. Yiem lungh ndiev buov douc se maaih buov douc nyei sou. Mv maaih nor bun mv duqv. Buov douc nyei sou se maaih buov douc nzauc, ndiev ndau maaih buov douc taanx, jaax deix Chaco wuov, Ziv Orv, aengx dorh mbuo ganh nyei sou mingh longc beiv buov duqv nyei. Naaiv cuotv liuz naaic se mv buatc. Yie mbuo da'yietv se mbuo gorngv taux nyiemz joux waac, mbuo hnamv taux fingv mbuo ganh. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5:6-7. Liuz maaih waac-dau, ih hnoi mbuo yietc zungv waac-dau mv joux waac naaic gaax, weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc yie zuqc fingv fai weic haaix nyungc yie zuqc nyiemz? Nor bun mbuo yietc zungv nduov daux gaux ziepc zuoqv weic zuqc yie gorngv naaiv se hnangv jaax yie gorngv wuov nduov loz-waac nor, mbuo daaih yaac gorngv duqv maaih nyiemz, nyiemz fingv nyei jauv naaic, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mv baac ih hnoi yie lengc jeiv bun meih caux yie mbuo daux gaux gorngv bun mbuo ganh naaic haih fingv, haih nyiemz. Weic mbuo nyei gong, nor mbuo ginv gong naaiv se gorngv mbuo mv fingv daaih mangc fai mv nyiemz daaih nor, mbuo nyei gong naaiv hnangv aav dangh mbuo doqc sou oc, hnangv jaax mbuo mungh mungh longx longx nyei fai mv fingv nyei mienh nor, mv buatc jiu-baang nyei gong nyei. Ih hnoi yie nuqv mingh bung ndau, nor mbuo daux gaux liuz nor mbuo ziouc naaic gorngv jienv mingh oc, zuqc gauh hnyouv. Da'yietv joux mbuo mangc taux mbuo mv gaengh doqc sou mbuo hnamv taux naaiv, mv dungx njormh nyei jauv oix zuqc fingv daaih nyei mangc gaax, fingv daaih mangc, fingv jiex daaih mangc gaax. Da'yietv joux mbuo mangc gaax yiem ninh, mangc gaax mbuo nyei jiu-baang nyei gong. Bun mbuo yietc zungv dongh wuov mbuo haaix jaax mbuo gorngv mv benx mv goux, mongh longx wuov nyungc maengc, aeqv, bun mbuo fingv daaih mangc gaax mbuo jiu-baang nyei gong. Yie doqc jienv mingh ndaangc aav dangh, aav dangh daaih gorngv gauh muonc deix. Da'nyeic wuov joux se mangc gaax mbuo ganh, mangc gaax ganh nyei gong fai ziangh hoc. I joux waac ganh nyei caux ziangh hoc. Da'faam joux mangc gaax mbuo sienx gau Tin-Hungh taux haaix mi'aqv. Da'feix joux mangc gaax ih jaax hnoi nyei ziangh hoc. Da'nqaang gorngv dien wuov, mbuo mangc gaax fingv jiex daaih mangc gaax jiu-baang nyei gong. Jiu-baang maaih mienh qiemx tengx fai haaix dauh yaac henv aqv. Bun mbuo zungv mangc naaiv oc. Haaix dauh yaac henv aqv, haih tengx ninh ganh aqv. Bun mbuo nzang daaih, nzang deix mbuo ganh daaih mangc gaax. Mv dungx haaix jaax buatc hnoi-hnoi buatc nduov haaix dauh yaac daaih naaiv leiz-baaix nyei liuz, mbuo laaic zoux naaic daaih dauh naaic. Hnangv mbuo gorngv dunh yunh nor fai mbuo oix zuqc zaah mv deix jauv nyei, mbuo mangc gaax, mbuo fingv daaih mangc gaax mv deix jauv. Fai maaih mienh caux qiemx tengx nyei. Hnangv da'nyeic kang ndau wuov se mangc gaax mbuo ganh nyei gong fai mbuo zoux taux haaix mi'aqv. Mbuo ganh duqv zoux jiex haaix nyungc nyei fai mv duqv zoux jiex. Tin-Hungh bun Yesu daaih daic weic mbuo naaic, mbuo ganh haiz maaih nyungc baav siec en bun Tin-Hungh nyei fai? Hnangv jiex dauh leiz-baaix mbuo gorngv taux zieqv duqv en-zingh wuov, mangc gaax mbuo ganh naaic zoux taux haaix fai hnamv taux haaix mi'aqv. Gorngv duqv muonc baac tov Singx Lingh tengx meih bieqc hnyouv jienv gauh ndongc naaiv oc. Mangc gaax Tin-Hungh, mbuo ganh sienx gau Tin-Hungh, haaix ih hnyangx nyei domh zuangx mbuox nyei hoc dauh gorngv, meih yiem haaix, meih mingh haaix. Mbuo sienx gau Tin-Hungh, ih zanc naaiv meih yiem haaix, meih benx haaix laanh mienh, benx haaix dauh nyei. Sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv lauh, taux ih hnoi corc haaix nyungc? Mv fingv, corc bun zuiz hingh mbuo, corc mv heuc zuiz, corc a'hneiv zuiz, la'haaix mv deix jauv naaic, tov Singx Lingh tengx meih fingv, meih daaih mangc hnamv taux mv deix jauv. Da'feix kang hnamv taux ih jaax hnoi nyei ziangh hoc. Ih jaax hnoi ziangh hoc za'gengh orqv haic nyei ziangh hoc aqv, mbuo fingv daaih mangc. Aeqv, bun mbuo ganh yaac ziangh hoc yaac hnangv jang gu'nguaaic da'nyeic kang gorngv taux ziangh hoc, yaac bun mbuo jangx taux. Da'yietv nor se bun mbuo jangx taux mbuo ganh. Mienh muoz, yie gorngv taux yie ganh, jang yie leiz-baaix horpc yie mbuo baac gorngv taux deix naaiv. Korv-fiqv gau ziangh hoc, jiex daaih ziangh hoc yaac zoux yie ga'naaiv, mv buatc naaiv, se ih hnoi buatc naaiv yaac gox mi'aqv, zaih mi'aqv. Haiz korv-fiqv gau, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo ganh ndongc naaiv gox duqv siepv. Mv baac se gorngv mbuo mv mangc gu'nguaaz, mv mangc fu'jueiv nor, mbuo mv hiuv. Mbuo mangc mbuo gu'nguaaz, mangc mbuo fu'jueiv nor, hiuv duqv gorngv mbuo naaic hnyangx-jeiv taux haaix mi'aqv. Aeqv, jiex daaih ziangh hoc mbuo yaac kungx hnangv nor zaaux mbuo nyei maengc. Mv guen taux jiu-baang nyei jauv, domh zoux nyei jauv, zuov daaih ih zanc nzang jiez deix yaac hnyangx-jeiv mbienv mbong mi'aqv. Hnyangx-jeiv mbienv zorng mi'aqv. Haiz korv-fiqv gau nor, ih hnoi yie oix saauv mv deix jiex daaih bun mienh muoz mbuo yaac tengx jienv hnamv taux aengx mbuo bieqc da'nyeic joux. Mv dungx hnangv nyiec nyei mienh nor m'njormh, weic zuqc ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou dengv taux naaic, m'njormh, m'njormh mingh nyei mienh aah, mv haih ging hnyouv aqv. Zeiz aqv. Maaih deix mbuo mienh waac, mbuo mienh, mienh gorngv ganh dauh gorngv, maaih naaic m'njormh gorngv mienh gaeng aqv haaix yaac mv hiuv. Naaic mbuo se gorngv mbuo m'njormh nyei mienh nor, mbuo naaic mv gunv haaix nyungc lorqc. Jiu-baang maaih haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Haaix dauh sienx fim cou, sienx fim muonc, sienx duqv henv, sienx duqv cou naaic, weic zuqc ninh m'njormh mingh ninh naaic mv gunv haaix nyungc, ninh naaic mv buatc. Gorngv daaih wuov, gorngv nqaeqc bun mienh muoz mbuo muangx lorqc. Ih hnyangx gox deix daaih, sieqv dorn longc gorngv gengh ninh muonz gueic njaanh, weic zuqc gox daaih mbuo mv haih control aqv. Gox daaih mv hnangv longx wuov oc, mv zeiz mbuo oix daaih. Naaic mbuo njormh, haaix dauh yie gorngv ninh ganh njormh ninh aengx njaanh, ninh dauh naaic funx daaih ninh ganh mv njormh se, se gorngv mbuo njormh mbuo aengx njaanh mbuo muangx duqv haiz naaic mv haiz oc. Naaic mv nzang daaih hnangv oc. Se gorngv haaix dauh gorngv yie, maaih dauh nor ninh mbuox yie gorngv, hmuangx ziangh mbuo mv haih njormh bungx njaanh hnangv nor, yie hnamv liuz ninh gorngv joux waac mv zeiz mv njormh nor haih njaanh aqv. Oc, yie gorngv taux m'njormh, m'njormh nyei mienh naaic ninh mv gunv haaix nyungc aqv. Jiu-baang maaih domh sic, maaih la'nyauv, maaih haaix nyungc ninh yaac mv buatc. Naaic mv dorngx yie m'njormh nyei mienh. Jiu-baang maaih mienh sienx duqv hei, maaih mienh wuov corc bun zuiz gunv, corc zoux zuiz nyei nouh, mv hnamv taux jiu-baang zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, sienx wuonv nyei jauv, njaaux zien leiz nyei jauv, ninh ei bou tong mingh nyungc mienh naaic, mbuo heuc m'njormh nyei mienh. Ih hnoi oix mbuo fingx mbuo yietc zungv daaih hnamv taux gorngv, m'njormh nyei mienh naaic ninh mv haih gunv nyungc, ninh mv haih ging hnyouv taux haaix nyungc aqv. M'njormh nyei mienh naaic, zoux butv biauv ninh yaac mv hiuv. Cuotv liuz se a'laamh mbui biauv, zoux ziec wuov nyeic mbui taux a'laamh nor, ninh daaih ziec hiaangx aqv. Ninh daaih mv gunv haaix nyungc nyie daaih zoux yaac ziec biauv mi'aqv. Hnangv naaiv ging hnyouv se nyiemz hnyouv fai fingx jiex daaih naaic benx longc jienv naaic bun mbuo Yesu mienh naaiv yaac mv lauh taux mbuo Ging-Sou mienh aqv. Tov yietc zungv fingx daaih nyie daaih mangc gaax mbuo nyei gong, mbuo zoux taux haaix mi'aqv. Mbuo ganh laanh naaiv fai mbuo nyei jiu-baang naaiv zanc maaih mienh qiemx tengx nyei fai mv maaih. Yie tov gorngv daaih mv joux. Yie hnamv naaiv, se gorngv mbuo hnangv janx nor, gengh haaix nyungc mv hiuv, gengh mingh naaic fin-saeng, gengh mingh naaic jiu-baang mienh gox nor, mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuoqc mbuo naaiv laanh mienh mv baac yie hnamv daaih yie mv duqv kungx, nor ziouc jienv doqc sou, mangc gouv la'haaix, mangc Ging-Sou la'haaix, kungx maaih mienh daaih naaic waac naaic yie zuqc dau hnangv. Mbuo mienh nyei jiu-baang nyei zoux ga'naaiv ndongc naaiv yaac ga'naaiv maiv haaix dauh naaic gorngv, Zanh Zoih aac, haaix joux sou daaih doqc njoux hnangv nor gorngv, yie zungv mv haiz jiex laanh mienh hnangv nor naaic. Za'gengh m'njormh hnangv, mbuo naaiv za'gengh m'njormh nyei mienh oc. Mv joux sou naaiv nor beiv gorngv taux haaix nyungc zungv mv maaih laanh mienh qiemx zuqc m'normh dorngx. Gengh mbuo mangc buatc gengh maaih mienh qiemx hiuv haic. Tov zuiz oc, yie gorngv naaiv yaac liangv zungv mingh, yaac haaix jangx mv maaih ganh joux waac nor. Ih zanc nyei hnamv daaih mbuo norm dorngx mbuo naaiv zungv mv maaih. Maaih mienh naaic zoux jaa-dingh leiz-baaix naaic, mbuo gorngv baaix haaix diuh nzung ninh zungv lorz mv buatc naamh mbuoqc koi aqv. Mv maaih laanh mienh fai? Mbuo nyie daaih mangc gaax maah! Maaih mienh mbuo naaiv qiemx zuqc mbuo corc mv guei mv goux, corc m'njormh nyei aqv. Yie gorngv naaic, baaix haaix diuh nzung oc, mienh baaux dorngx ninh zungv piotv daaih piotv, koi mv cuotv aqv. Maaih mienh qiemx zuqc tengx mbuo horpc zuqc zueiz jienv tengx ninh koi. Mbuo horpc zuqc fingx ninh, horpc zuqc njaaux ninh, mbuo horpc zuqc baeng gorngv daaih njaaux, duqv norm horngc daaih kungx njaaux naamh mbuoqc hnangv yaac duqv nyei. Ninh song sam 125, 130 naaic, zungv horpc zuqc maaih norm horngc njaaux naaic mbuo nyei, mbuo weic zuqc mbuo yiem mbong njiec daaih. Gengh maaih mienh qiemx tengx, maaih mienh qiemx zuqc hiuv haic, baac mbuo yaac daaih m'njormh mv guei mv goux. Yie tov ih hnoi fingx mbuo daaih mangc taux naaiv mbuo zoux nyei gong, ndorm ziepc nzunc hmuangx nyei gong. Maaih mienh yaac za'gengh ndortv zuiz, ninh yaac mv hiuv duqv ninh ndortv njiec zuiz. Meih fingx naaic mangc gaax, maaih mienh ndortv njiec zuiz meih yaac mv hiuv. Mienh yaac mv hiuv, wuov dauh mienh yaac mv hiuv, mbuo tengx nyei mienh yaac mv hiuv, weic zuqc mbuo yaac fih hnangv m'njormh. Ninh mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo yaac buatc benx longx nyei sic. Ninh mbuo yiem zuiz gu'nyuoz mbuo yaac buatc naaic gu'jatv nyei. Yiem zuiz naaic gengh mv zeiz gu'jatv aqv nyungc. Yiem zuiz naaic gengh zic duqv nzauh aqv. Mv gorngv haaix dauh mbuo ganh yiem biauv, mbuo nyei fu'jueiv, yiem mbuo jiex mingh mbuo nyei fu'jueiv naaic, m'daaih haaix dauh yaac m'daaih hnoi-hnoi nor baamz zuiz. Mbuo horpc zuqc nyiemv deix, mbuo horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo, mv baac mbuo yaac weic zuqc mbuo mv njormh mingh ni, weic zuqc mbuo mv hiuv nyungc ni. Tov weic zuqc hnangv taux naaiv yie hnangv daaih gorngv muonc yaac m'daaih camv nyei, mbuo gorngv jienv mingh, m'njormh nyei mienh, mv haih gunv haaix nyungc aqv, mv haih gunv ganh, dorh jangx mbuo gorngv mi'aqv. Mv gorngv gunv mienh naaiv, liemh ganh yaac mv haih gunv. M'njormh nyei mienh naaic, haaix dauh ziouc haih gunv duqv ninh ganh? Mbuo mv maaih waac gorngv m'njormh mienh haih gunv ninh ganh. Hnangv nor mv baac m'njormh mienh ziouc haih gunv duqv ninh ganh. M'njormh mienh mv haih longc nzueic aqv, njaan yaac ndorqc ndorqc nyei, njaan daaih zuqc meih yaac dongz nzengc. Maaih deix gorngv naaic nzuih ngaengc yaac yie aqv jienv yie ndorm bungx bun ninh muangx nor. Haaix dauh m'njormh mienh ziouc haih gunv jienv ninh ganh, m'njormh daaih nzueic nyei. M'njormh daaih nzueic nyei naaic, haaix dauh zoux naaic, haaix dauh naaic nor funx naaic mv njormh zeiv. Janx gorngv taux ndo hnangv lorh wuov baaux nzung wuov, se gorngv haaix dauh gorngv nzengc haic yie baaux nzung, ninh mbuo aengv ninh mbuo nyei nzuih daaih nzueic nor, dauh naaic baaux nzung mv kuh muangx nor. Haaix dauh baaux nzung kuh muangx dauh mienh naaic, ninh nzuih yaac mv nzueic, nyei yaac mv nzueic, jang yaac jang zungh longx-luangc nyei, maaih mienh baaux nzung kuh muangx oc. Beiv hnangv mbuo m'njormh nyei mienh naaic, haaix dauh gorngv yie zuqc m'njormh daaih nzueic nyei, haaix zanc zorng jienv sin, mbungh jienv sin aqv, mv maaih lorqc. Hnangv nor mbuo gorngv taux m'njormh nyei jauv naaic, mv haih gunv aqv, mv haih gunv zinh hoc, mv haih gunv jiu-baang nyei ปัญหา, mv haih gunv jiu-baang nyei haaix dauh qiemx zuqc haaix dauh. Maaih deix taux ih hnoi yaac corc mv bieqc hnyouv fongc horc ziepc gouv nyei jauv, ziepc gouv yietc gouv nyei jauv. Maaih mienh qiemx tengx hiuv duqv naaic, mbuo zungv corc m'njormh jienv nzunc baav mbuo ganh yaac mv hiuv weic nor gorn baeng. Ninh mbuo naaiv jienv nyei, naaiv gengh benx mbuo qiemx zuqc nyei, horpc zuqc fingx daaih mangc gaax. Horpc zuqc jiu-baang dongh wuov faaux daaih zoux gong nyei mienh naaic, ninh zuqc cau fiem taux mv deix jauv cingx daaih a'hneiv gorngv yie yietc dauh. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie yiem naaiv heuc yie maah, paaiv yie maah. Mv baac yie ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv naaic se dongh naaiv sou mbuo doqc jiex camv oc. Mbuo jangx taux mv deix wuov kouv zinh kouv laatc. Gorngv taux zinh hoz nyei sic oc, m'njormh mienh ninh mv hiuv zinh hoz nyei sic lorqc. Jiex daaih yaac mv hiuv, aengx njang hnoi nyei sic ninh yaac mv hiuv, mv gunv haaix nyungc, dangc dunx m'njormh hnangv. Hnangv naaiv mbuo mv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging hnyouv gunv jienv ganh. Maaih eix leiz, mv gunv haaix nyungc nyei mienh ninh daaih m'njormh se binc njormh. Mv baac gorngv gunv haaix nyungc nyei mienh, taux ziangh hoc oix zuqc nyie, taux ziangh hoc oix zuqc zaang daaih. Tin-Hungh bun mbuo 24, mbu'ziex mong bueix njormh, mbuo zuqc bueix taux ziangh hoc jiez sin jiex daaih mingh zoux gong aqv. Deix muangx duqv daaih mbuo aengx taux ziangh hoc bueix mbuo bueix. Gunv jienv m'njormh nyei jauv. Gorngv taux mbuo buonv-sin nyei jauv, maaih zanc gox daaih naaiv nor, gorngv njormh mv gaux nor, dingc hnoi maaih la'nyauv mv kuh yiem, ปัญหา. Mienh gox mienh naaiv zuqc bueix gaux nyei. Dingc hnoi se haiz gauh kuh yiem deix, yie maaih hnamv daaih ziex dauh hnangv nor. Aengx mbuo hnamv taux Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc ging hnyouv gunv jienv ganh, se gunv jienv ganh nyei sin, aengx gunv jienv ganh nyei jiu-baang. Haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, aengx ganh nyei sin qiemx zuqc haaix nyungc, gox daaih, yaac hiuv duqv ganh gox daaih, sin, hnangv mbuo gorngv, wuov ndau mbuo cie wuov unlimited only hnangv. Gorngv maaih zipv ganh nyungc bieqc nor, ninh maaih ปัญหา. Mbuo gox daaih mbuo yaac gunv jienv mbuo ganh sienx fim nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo sienx duqv taux haaix mi'aqv. Hnangv jangx jiez gorn mbuo nyei waac naaic oc, weic haaix nyungc? Ih zanc meih sienx gorngv Tin-Hungh meih yiem haaix, meih souv haaix, meih mingh haaix? Ih hnyangx nyei domh zuangx wuic hoc dauh yaac, wuov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng dorh wuov Yonaa nyei gouv, Tin-Hungh paaiv ninh wuov bung zunh doz ninh mingh wuov bung. Ninh benx mienh guai mienh, ninh la'guaih heuc mienh, mienh hnangv nor mbuo mienh waac gorngv, Janx-Taiv waac, Janx waac gorngv sangx waac, paaiv hnangv mbuo mienh waac, heuc gunv oc. Tin-Hungh heuc ninh mingh wuov bung zunh doz ninh mingh wuov bung. Mienh mbuo hiuv duqv gunv ganh nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv hitv naaiv yiem haaix, naaiv hitv naaiv oix zuqc mingh haaix, haaix zanc zoux haaix nyungc. Ih hnoi taux mbuo mienh muoz yietc zungv deix jienv naaiv yie lorqc gorngv naaiv yie haiz gorngv waac zaqc haic nyei ganh, mv baac mv oix deix nyei ganh. Mv gorngv yaac haaix jaax mienh mv bieqc hnyouv nor, gorngv liuz yaac haaix jaax zaqc haic nor. Aengx tov mbuo yietc zungv fingx daaih nyie daaih mangc gaax mbuo ganh ih zanc souv haaix oc. Naaiv norm leiz-baaix baac mingh leiz-baaix nyei, mv baac meih sienx fim nyei haaix nyungc eix leiz hnangv nor nyungc. Meih sienx fim ih zanc nyei haaix nyungc. Gunv jienv ganh oc. Hnangv nor. Doqc jangx mbuo gorngv wuov, mv zeiz mv yiemc sou, mv baac mv yiemc hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Mbuo mangc wuov gu'nguaaic daaih liuz zaangc gorngv taux tengx mienh daaih sienx kaux Yesu henv, gauh henv liuz duqv nyei, mv baac mbuo mienh waac naaic gauh camv liuz duqv nyei. Mv joux Ging-Sou waac nor dengv mbuox mbuo, weic zuqc meih mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu, tengx mienh kaux wuonv Ziouv Yesu liuz duqv nyei, yie mbuo nyei maengc ziouc haih nyiemz, haih fingx nyiemz jiex daaih. Mv daan mbuo ganh hnangv, mbuo yaac zuqc tengx ganh dauh haih nyiemz, haih fingx jiex daaih. Hiuv duqv ninh zoux nyei jauv naaic zuqc fai mv zuqc, hiuv duqv ninh zoux benx, ninh yiem zuiz, ninh yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx fai ninh yiem jienv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Mbuo ganh laanh mienh naaiv zuqc tengx dauh mienh nyei. Haaix dauh a'hneiv faaux daaih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh camv mbu'ndongx naaic, ninh zuqc maaih mv norm hnyouv, maaih nyungc hnyouv gorngv, maaih guanh mienh, maaih laanh mienh, mv jauv mienh, yie oix zuqc tengx ninh mbuo, oix bun ninh fingx daaih, bun ninh nyiemz daaih, mv dungx bun ninh hnangv nor yietc liuz mbu'ziex hnyangx yaac daaih nqaai nqaai, mbu'ziex hnyangx nqaai nqaai. Mv maaih yietc aax Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh, mv maaih yietc aax Tin-Hungh nyei waac yiem ninh. Yie oix faaux daaih oix maaih norm gong yiem naaic. Mbuo nyei leiz-baaix, mbuo nyei jiu-baang gong ih zanc naaiv maaih camv nyei mienh muoz. Hnangv jiex yie gorngv nor, gorngv duqv dauh faaux daaih aengx jienh deix, a'hneiv nyei aengx baeng norm guanh daaih daux gaux haic duqv nyei. Mbuo fungc hnangv nor. Gorngv taux yie ganh nor, horpc zuqc yie zuqc zoux nyei, mv baac yie gengh camv nyei, liemh njaaux leiz-baaix horpc liemh zunh naaiv liuz, mbuo ganh aengx maaih joux waac gorngv meih benx mienh gox mienh nor, yie ganh gengh haiz zoux mv hingh. Se gorngv yie aengx baeng gorngv daux gaux, yie aengx baeng gorngv zunh doz, aengx baeng gorngv njaaux Ging-Sou, aengx doqc nor haaix nor, liuz aengx ganh koi norm horc nor, yaac ninh ganh yaac mv haih souv duqv yie norm horc. Horpc zuqc maaih laanh mienh aengx faaux daaih gorngv, yie oix bun wuov laanh mienh daaih hoqc taux guangc zuiz nyei jauv, maaih norm horc maiv bun daaih. Jienv nyei, jiu-baang ih zanc naaiv njormh nzengc aqv. Mbuo ganh yaac njormh mi'aqv. Mbuo ganh zoux bieiv yaac njormh mi'aqv. Mv mangc taux jiu-baang nyei gong, mv mangc taux mienh qiemx zuqc nyei jauv. Hnangv yie lorqc gorngv wuov, mbuo mienh gox mienh yiem mbuo deic-bung mv congx longx, mv maaih houx zuqv, mv maaih lui zuqv, mv baac yiem naaiv deic-bung, hungh jaa, Tin-Hungh bun hungh jaa hnyouv longx, tengx jienv mbuo gox deix, mv baac zuiz jienv mbuo buoz haih dongz. Mbuo fin-saeng zunh doz fai haaix dauh njaaux Ging-Sou longx, mbuo atv jienv zuiz jienv wuov muangx, fai mbuo koi Ging-Sou daaih doqc 130, 175, mbuo haih koi. Maaih mangc taux mienh gorngv zoux leiz-baaix gorngv 175 yie hnamv wuonc ndau yietc buonv sou naaic hoz, 130 yie hnamv wuonc ndau, mbuo yietv koi mv maaih ziex pin ninh zuqc mi'aqv. Mbuo zungv horpc zuqc nzang daaih hoqc m'deix jauv nyei, mv baac hungh jaa tengx yie mbuo daaih, duqv loh, mv zuqc nzang mv zuqc fingx naaiv. Taux ziangh hoc cietv ga'naanh, betv ga'naanh nyei mienh baaux dorng nzung nor mbuo yaac lorz mv buatc. Horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv naaiv yie zuqc yiem biauv hoqc deix ndaangc. Taux ziangh hoc koi hec deix. Fai yiem biauv muangx mienh, yie haiz naaiv yie gorngv nor yaac muangx joux waac nor jaax, gorngv daaih ceng yie ganh mi'aqv. Yie mingh taux Taiv, mingh taux yie mingh nyei dorngx, yie haiz maaih mienh gorngv meih naaic doqc wuov Zanh Zoih wuov zanc. Yie mbuo biauv haaix dauh haaix dauh muangx mbuo nyei zunh doz naaic, muangx taux hlang damc aengx ndiev. Naaiv gorngv daaih maaih diuc yaac mv zeiz ceng nyei ganh longc ga'ndiev loh. Hnangv nor mv baac mbuo nyei jiu-baang nor muangx gorngv nor nyei qiex nor daaih, hnangv nor haaix doqc gouv qiex hnangv, yaac mv daaih gaux weic ninh. Aeqv, haaix dauh nduov, guei Zanh Fouc Nyang, Zanh Zinh ndaangc caux guei naaiv Zanh Zoih nauz naaic nor, mbuo hnangv nor haiz gorngv guenx hnangv, zoux naaiv yie daaih beiv naaiv ganh norm ganh dauh fin-saeng naaiv dauh naaic mv baac mienh oix muangx nyei. Weic zuqc Zanh Zoih naaic mbuo haiz gorngv gaux mingh aqv. Ninh haih gorngv duqv mengh nyei, yietc nyeic nyei. Yie mingh muangx ganh dauh fin-saeng zunh doz naaic, ninh mv haih mbaih yietc nyeic. Ninh gorngv jienv gorngv jienv mingh hnangv. Yie haiz Zanh Fouc Nyang hnangv nor gorngv. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv naaiv, yie gorngv naaiv mv zeiz yie longc ga'ndiev, mv baac yie gorngv taux dongh wuov mbuo zuqc zaang daaih, oix zuqc haih dorh duqv ganh dauh fingx daaih. Mbuo benx yietc laanh mienh, mbuo benx daaih souv ndaangc souv mienh, caaiv mbu'ndongx nyei mienh aac, mbuo ndaangc mbuo oix faaux oix ginv gong-mienh aac, mbuo zuqc hnamv taux naaiv. Yie naaic benx yietc dauh naaic buatc mienh qiemx zuqc. Se gorngv yie mbuo mv hnamv taux gorngv maaih mienh qiemx zuqc nor, yie mbuo mv haih oix faaux daaih zoux naaiv lorqc. Zoux gong-youz ndaangc maaih deix naaic, zuqc mienh ging borqc mbuo nyei. Hnangv dauh maaih norm hnyouv faaux daaih oix fingx ganh dauh nor, ninh haih faaux daaih bun Tin-Hungh longc ninh duqv nyei nyungc wuov. Mv gunv haaix zanc gong oc, mbuo gorngv taux naaiv se liuz jiex daaih zien-zien nyei nor, mbuo nyei Ging-Sou se dongh naaiv oc. Yietc zungv mangc wuov jiex se gorngv, Hiuv duqv nqaengc nyei nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'6 taux da'7 yiemc, maaih mv joux waac hnangv naaiv. Mbuo mv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc jin hnyouv hungh jienv gunv jienv ganh. Da'7, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh, diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Mv joux waac se maaih mbuox mbuo gorngv duqv zien haic oc. Da'yietv joux bun mbuo hoqc nyiec nyei mienh m'njormh, dorh jangx mbuo gorngv jiex daaih, m'njormh nyei mienh maiv gunv ninh ganh aqv, mv hiuv haaix nyungc nyei sic. Jiu-baang maaih sic, jiu-baang maaih gong, maaih qiemx tengx, maaih hnyouv ninh yaac daaih mv buatc. Naaiv se m'njormh nyei maengc. Mv ging hnyouv, mv gunv haaix nyungc. Mbuo mienh naaiv seix zaangc naaiv maaih deix naaic mv gunv haaix nyungc, mv ging hnyouv yietc deix. Maaih mienh youc ba'laqc ging hnyouv jiex ndaangc mingh oc. Maaih mienh youc ba'laqc mv sienx Tin-Hungh youc ging hnyouv jiex ndaangc, maaih deix youc yietc aav yaac mv ging hnyouv. Mbuo mienh naaiv maaih ziex nyungc mienh nyei. Liuz da'nyeic wuov joux ninh gorngv taux weic zuqc guix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc gueix hnangv. Eix leiz lungh muonz zanc se mangc mv buatc haaix ndau. Mangc mv buatc jiu-baang maaih qiemx tengx nyei aqv, jiu-baang maaih ปัญหา nyei aqv. Weic zuqc lungh muonz zanc daaih mv maaih mv muangx ni, mv hiuv nyungc. Jiu-baang maaih hnyouv domh sic, maaih hnyouv fiuv sic, maaih hnyouv benx njien-youh, maaih hnyouv benx youh nzauh, maaih hnyouv benx ndortv zuqc zuiz nyei jauv, maaih hnyouv benx hnyouv, yie m'njormh. Lungh muonz zanc yie daaih mangc mv buatc haaix ndau, daaih mv hiuv nyungc. Hnangv diuv nquin mienh, diuv nquin mienh nor, lungh muonz zanc nquin maah. Yie gorngv naaiv mbuo mv haih longc naaiv Ging-Sou gorngv nyei heuc mbuo diuv nquin nor, lungh muonz zanc nziex lungh muonz zanc wuov diuv beiv. Mv baac zien-zien nor gauh camv nor, yie gorngv beiv mbuox mbuo gorngv diuv nquin mienh nor lungh muonz nquin hnangv, lungh muonz naaic mv maaih dauh nquin mv baac Yesu mienh za'gengh mbuo mv hnamv zinh hoz mienh hnangv, jaax lungh muonz zanc yaac diuv nquin nor nyei. Diuv nquin mienh naaic daaih mv gunv haaix nyungc aqv. Waac yaac hlo, zeiz nyei fai? Waac yaac hlo, qiex yaac hlo, gorngv waac yaac zeiz, mienh mv haiz mbuo. Diuv nquin naaiv maaih lamh longc nyei fai? Jiex mingh mbuo saauv yie se benx oix benx yietc laanh mienh fai yietc dauh maaih hnyouv oix tengx mienh fingx nyei mienh. Jiex maaih deix qiemx tengx qiemx fingx nyei lorqc, mbuo jiu-baang naaiv. Bun mbuo mv oix, mv zuqc haiz gorngv muonc mv baac bun mbuo mangc naaiv, Singx Nzung Sou 58:6 gorngv, maiv gunv, 85:6. Meih maiv bun yie mbuo aengx fingx nyiemz fingx jiex daaih weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh fai? Naaiv se fiev nzung sou mienh daux gaux nyei waac, tov Ziouv nyei waac. Baac mbuo daaih gorngv taux mbuo mv oix bun haaix dauh fingx, mv oix bun haaix dauh nyiemz, mv oix bun haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh fai? Mbuo yietc zungv benx dauh dorh mienh fingx nyei mienh, dorh mienh nyiemz nyei mienh, yietc zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv gorngv dengv bieiv wuov deix nor yaac zoqc haic liuz, gorngv taux jiu-baang doic laanh tengx laanh, meih yaac oix tengx yie fingx, yie oix tengx meih fingx. Meih oix tengx yie nzang daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, yie oix tengx meih nzang daaih, meih tengx yie nzang daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, ih zanc mbuo yiem haaix, mbuo benx haaix nyungc. Lingh wuonh nyei jauv se mv zeiz buonv-sin nyei jauv. Yesu daic ziepc nzaangc jaax mbuo naaic lingh wuonh nyei jauv. Mbuo yaac mbuox ninh gorngv Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic meih, aengx benx haaix nyungc mbuo zungv horpc zuqc tengx ninh. Mv kang gorngv taux mbuo tengx ninh hiuv duqv Ziouv haih tengx ninh fingx. Mbuo haih mbuox ninh gorngv, Ziouv, meih oix fingx nor, mv nzauh meih gunv kaux Ziouv, Ziouv haih tengx meih fingx duqv nyei, yie yaac tengx jienv meih tengx meih fingx. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 119:25, Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingx jiex daaih.